Ta de repente ey ok yechel, kutz'in, tzet yuj yax xal yili ha sat, jaw wal yet xach ali, ta xhi naq. Tzet chon walon b'ey naq komam, nani ix, ta ja naq winaq xmaq'oni. Jaxa naq winaq, ma txekel b'ey xtelk'ok naq kayti' la, xolaq ch'en, tu xal yax kan yok sat naq, ey kan ok jun. Tzet chun heyaloni, yechel, jin chi an ti', yechel. Tzet yechelal, yechel Tecate, yechel Corona, yechel Pushito, yechel cerveza. Jaxa yet hoq apnoq b'ey naq komam Dios, tzet jun kaloni. Tzet yuj ey ok yechel ha sat, cha k'al, ta xhi naq. Tol wal hin to waq'on tema, pax hin telk'otoq, ha chi. Ahí sí, porque Dios pedirá cuenta. Hoq sq'anle cuenta lo que tzet xkowatx'nej yib'antoq kofamilia, hasta por fin b'ay hoqon apni okoq. Chon ek'teq yin junxa kolectura, xhi axka ti' la. Ix kab'e tzet xyalon Eclesiastés. Ahora chon toq b'ey Sirácides capítulo 30, versículo 1. Sirácides, capítulo 30, versículo 1. Xchax heyuj. Xchax heyuj, wuxhtaq, wanab', mak txekel mero jelan snab'al, ey man chi txax yuj. Porque jayon, Sirácides capítulo 30, versículo 1. A ver, xchax heyuj, porque k'am chi txaxi, porque k'am he Biblia. Tzet junoq he seya. Bueno, xhi axka ti' la. Xhi axka ti' la b'ey ko Sirácides capítulo 30, versículo 1 a 6. El que ama a su hijo no le escatima los azotes. Más tarde ese hijo será tu consuelo. El que educa bien a su hijo tendrá sus satisfacciones, se sentirá orgulloso de él delante de sus parientes. El que instruye a su hijo será envidiado por sus enemigos, y se alegrará de él delante sus amigos. Cuando su padre desaparezca, escuchen papá y mamá, cuando su padre desaparezca, será como si no hubiera muerto, porque dejará tras de sí a otros como él. Durante su vida, su felicidad era verlo. Cuando llegue a muerte, no sentirá pena, porque deja a los suyos un defensor frente a sus enemigos y quien devuelva los favores a sus amigos. Palabra del Señor. Wal ch'an kawan k'echan anima ey okteq. Palabra del Señor. ¿Tzet yuj k'am chon taq'wi? ¿Tzet sonal che yoche ta wal xhi? Chon taq'wi komasanil, hasta ix chikay chi taq'wi na ix. El amor de mi vida, xhi na ix. Chi taq'wi masanil, pero jaxan ti' palabra del Señor, hin chi, k'am mak chi taq'wi. Otra vez, palabra del Señor. Man gloria a ti, Señor Jesús oq. Man evangelio oq, es Antiguo Testamento. Palabra del Señor, xhi k'al. Gloria a ti, Señor Jesús, ta ko chi, k'amaq. Man evangelio, recuerde, nawejteq. Bueno, xhi axka ti' la. Xhi b'ey ko Sirácides capítulo 30, el que ama a su hijo. Tzet tax yuj chi wijaq, tzet tax yuj cha wijaq, ach'e, q'opo, tzet tax yuj, tzet tax yuj wal yowal naq ko papa ti'. Jan naq hin, ay jun naq hin k'al. Asan ni'an man hoq waq' kan snúmero b'ey ex, ay tala ex chex awi b'ey. Ha', ay junxa naq hin k'al. Walon b'ey naq, xhi naq ayin: Cha papa wal ha jowaloq, toj wal kaytu' xyun sti' sjowal cham Jesús, xhi naq. Yel cha wala', hin chi a'. Voy a probar, mijo, tatol yetoq k'amaq, mejor k'amaq, porque hach lanan q'anoni, voy a probar. A ver ta man hoq tit sjowal cham Jesús. Ta lectura ti' hoq wawtej b'ey hach, man hoq nacha wuj. Video chi kaq'oq. A ver, iteq hin celular, hin chi. Aytoq video naq Jesús, b'ey tu' ix tit sjowal cham Jesús ti' ma k'amaq? Tit sjowal cham, b'ey tu'. Ix tit ok yowal cham b'ay yistil. K'am, b'ay tu'. Ajá. Ix tit yowal cham b'ay yul templo. Ha', bueno. Ix hin tx'oxon jun video yil naq. Ha' cham Jesús tu' swaq'an ey cham jun chicote axka ti' la, ix ok t'anan naq. Mira, mira, mijo, mira. Xi, jol, xi, b'at toj jun chicote xol yajan heb' ánima xeltoq heb'. Ila' xu tit sjowal cham Jesús, tzet yuj xtit sjowal cham, xi. Tzet xami, porque k'am chi sjij heb' tzet chala'. También hayin ti' hoq tit hin jowal como padre. Ay hin cincho, kaw ye ok hin cincho, así que con cincho, pero ha' key ti' la, no es key ti' yin sjolom, k'amaq. Mama, k'am cha maq' key ti', papa, k'am cha maq', porque ha' on ti' ha' tu' ay okteq masanil sjelanil, porque ha' on ti' k'am chi joni. Toj wal ay che yil heb' maestro chi maq'wa key ti'. Ay chu kij ok peyxa, ha' yul koq'ab'. Ay tu' key ti' la. Por eso ay wal heb' wet winaqil ti' patxa chi xal xun kan xchop yuj cham maestro, yuj hospital. Ay wal heb' cham wal skawil xun kan yul sq'ab' yuj regla. ¿Por qué? Porque k'am chi swatx'nej sdeber. Xi b'ay Sirácides capítulo 30, versículo 1: "El que ama a su hijo". Mak wal txekel wal mero ay wal skamk'ulal yin sfamilia, yij ojab' xin, xi. Ab'i. Yij ojab'i, porque naq mame k'am chi yoche chi tokan yin vicio. Ha' wal yowal naq mame, ix txutxe, sí pues, porque ay scompromiso naq, animador de la fe naq, agente de pastoral naq, catequesis naq, pastoral social, liturgia naq, ministerio canto y músico naq. Hoq tit yowal naq, okojab' chicote, xi. Junel chi allay b'ab'el. Ey, ey che yil no' chicote, mak hex chex to ek' b'ay Barillas, chex ek' t'ananoq yin no' chicote, che b'isa' jayeb' stxam no', ko chi, jayeb'. Ey kaneb', ey kaneb', che yila' kaneb'. B'ab'el tu', tok'al cha wal b'ey. Ska'elal tu', jow xa chun alon ey. Yoxelal tu', ey xa wal smay ha maq'way. Skanelal, elojab' tu' xin yaj. Porque k'am cha wab'e. Acuerdo ex, ach'e, q'opo, ma k'amaq? Igual, tzet wal xjul sjaj kanoq naq koq'aq'al b'ay cham komam, kaw hoq kija'. Hoq he yija', porque chex yoche naq he papa. Ha' xin kutz'in junel, xhi ix axka ti': Papa, tzet to wal yuj hach ti', k'am wal ch'an cha waq', porque yul konob' ey hin ek'oq, yul konob' ey ix, hata yin segundo nivel chi wey ix, porque tol chi ey, ey ix, este, ilo na chun kaloni. Bueno. K'am ch'an cha waq'ni ok ko permiso, key ek'oq. Ha' wal chi wil key ti' yet a las 9, 10 de la noche. Y ey wal ach'e, q'opo, laq'aq'i xal yek'i, latz'atz'i xal yek'i. Hal in, k'am ch'an cha cha'. Mija, ha' heb' ach'e, heb' q'opo, k'am ch'ek' yul calle yet a las 7, 8, 9, 10, 11 de la noche, porque k'am smam heb', k'am stxutx heb'. Hal ach, ay naq ha papa, ay xa mama chach aq'on educar, así que k'am junoq paso chach eltoq sin permiso de tu papá. Así que jóvenes, señoritas, sin permiso de tu papá no puedes salir ningún paso. K'am modo. Porque Biblia chi aloni, mak txekel wal choche sk'ahol, porque hayin ti' chi woche heb' xin kutz'in, chi woche naq hin k'ajol hayin ti', también kay ojab' tu' chun ha wocheni, tzet tax yuj chi smaq' naq hin papa. Porque chach smaq' naq, porque chach yoche. Yet ix hach tit ok nene'al, tzet xhi naq papa ti', tzet xhi ix mama ti': Ay, ix jul wal ch'an jun hin winaq unin, ix tz'ub'le ha ti', ch'ok tz'ub'le.